Hello, ripengrang. Na·simang sakantikon rimchaksoa, da·alni video-na. Da·alde mikka waenga, nagipa nokni ong·katna man·ja, giljaba re·angjajok, indakimba aratana, da·alde atta tarie cha·aijok ia, atta tarian. Ma·gipan atta taria kue kusok taket ia de ia. Krasa ia na anta atta tarina changjae. Saoba atta tarina nangode agatbo. Iachi skidaibo. Bia skio napian changjaode. Indake tarina changa bide. Da·alde salgimikan mikka wae dongenga. Da·ona kingkingan waa. Da·osan tisa taba ke mikka bitchengde dongkuenga. Da·ode chinga babilsiosa. Matchu rakkie dongjok. Salo mikka waani gimin matchurangba jeng cha·na man·ja. Da·alde inanga matchu an·tang ia gue bagano rakkie dongatajok dikdiksa. Ia matchude. Anga iano dongenga. Matchurangan mikka waemba salgimik mikka waemba jeng cha·na gita man·ja. Ua an·chingni matchu. Mangsasan, ia mangsakon kae dongenga. Iaba manderangni matchu ge·sa adi jilenga. Da·o atchungo taringna i·bajok matchu rakkia done. Attam simsimangemba name nikjaengjok. Da·alni video-de iasan ong·gen. Ia video-ko nisogipa sakantikon mittela.